Ŋwuɽiñ ŋəɽəjan ŋerṯo ŋwal ŋonto, nəmər 2. Ŋwuɽiñ ŋəɽəjan ŋerṯo ŋwal ŋonto ŋwalano. Ŋwuɽiñ w na a labagərəna wa, wa. Ŋaŋdi ildi ləɽijan labagərəna ṯa, ŋen ŋarno wara, waro, gwaso. Ŋwuɽiñ w na ë labagərəna wë, ŋen ŋarno wandigi, wai. Ŋwuɽiñ b na w labagərəna bwo, bwo, bwo. Agan na gudesia lero ŋwal, orn labagərəna, nda lafo ləɽijan labagərəna ṯia bwo, ŋen ŋarno iwi, đubwa, đubwaiđia. Ŋwuɽiñ a na y labagərəna ai, ŋen ŋarno gayo, gakayo, gapayo. Ŋwuɽiñ l na d labagərəna ld, ŋen ŋarno ildi, aŋaldo, lorldalo. Ŋwuɽiñ n na d labagərəna nd, ŋen ŋarno nda, ndəm, nandər. Ŋwuɽiñ n na d labagərəna nd, ŋen ŋarno ndəŋ, ndoi, ndapəra. Ləŋeṯo ŋen iŋi. Ŋwuɽiñ w na y labəđia ŋəmëɽria ŋoman ŋəman ŋə ŋwuɽiñ iŋi ŋerṯo ŋwal. Ŋen ŋapi aɽaŋarti.